Ӟечбуресь! Кин туэ школазэ йылпумъя, сӥзисько умой армие ветлыны. Кутскиз тулыс призыв. Али вераськонъёс мыно: армиын солдатъёсты шведский стол амалъя сюдыны кутскозы. Уд тодӥське, мар со, ветлэ, одно ик валэктозы. Ватсало на: сиён ӧз кельшы ке, эн кышкалэ, армиын котьку но вань быръён. Яке тон сиськиськод, яке уд. Малпасько, толон тросэз гожтӥзы диктант. Эн вунэтэ ужъёстэс милемлы ыстыны, эскере асьтэдыз, шонер гожъяськыны быгатэмдэс дунъялэ. Тужгес но трос балл люкамъёслы кузьымъёс луозы. Ну, не то чтобы кузьымъёс, так, книга ке но донгиськоз. Кинлы тунсыко удмурт кыл, одно ик ӵектӥськом выль проектэ, конкурсэ пыриськыны. Нимаське «Малпа выль кыл». Удмурт егитъёс интернет пыр неологизмъёсты кылдытон борды басьтӥськизы. Эскере, оло, тӥляд но пӧрмоз. Кылсярысь, берыктыны дэмламын паблик, креативность, вакансия, распродажа кылъёсты. Мон, шонерак вераса, выри, тырши, но ӧй пӧрмыты. Али тӥ учкиськоды ке «Куинь светъёс» программаез удмурт кылэз тодӥсьтэм эшеныды, одно ик кузьмалэ солы удмурт кылэз дышетонъя выль самоучителез яке ачиз мед басьтоз. Малы ке шуоно, удмурт кылэз тодыны но пайдаё, но тунсыко тодмо адямилэсь туспуктэмзэ но адӟыны шулдыр луоз дыр, малпасько. Солэн авторез Екатерина Назарова удмурт кылэз дышетонлы сӥзем книгазэ немец но англи кылъёсы берыктыны чакла. Куартолэзе удмуртъёслэн яратоно эшсы Петыр Палган выль фильменыз тодматыны дасяське. Тодады вайтом, нырысетӥ ужез «Узы-боры» нимаське вал. Таяз радэ выль кинолы «Пузкар» ним сётӥзы. Возьмаськом. Берло арня ӵоже выль кырӟанъёсты ӧй шедьты, соин ик ӵектӥсько вужзэ кылзыны. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ!